Bo munaka. Mama. Amu utwe. Ku na ni simuuna cwana se ni katani mwa nzila hane ni taha cwana. Peto seli na ni bata kuli u be nto, u be girlfriend waka. Lu kana ku zamaelela. Mi u li hape u na ni limota ze 16. Alukani fateni mota iliñwi neke mina. Mwa kona ku utwisisa taba ye cwalo? Pili zi kalile cwañi zeo pili? Na hane ni zwa kwa ko ne ni zwa, ni yena nji na zwa kai koo. Lu to kopana mwa nzila, cwale yena u li, sigelo se ki se sinde, cwañi cwañi, mo ni bata ku ambota ka taba. U lala wena cwalo? Eeni. Na sigelo na? Na musali ya nyezwi na, ni we sigelo. Se ni zibi, si ku bilaezi mane beo. Taba ye ha ni si ka tabela za bane ku lukuluhe fela ha zo kile ka bo wena fa, kone ki zo bona ku shupa, lu eze fela mai, lu ka ca mwa ku ezeza. Eeni, kona ku pilwa esi. Ha ba si ka ku bulaya, yo si ku bilaezi beo. Ah, ku na ku sepana fela, bisi kwa nyemanga, yo ku bitwelanga fela beo. Eeni, pinshi bya bobe. Okay mama, mu eze lu to ca bo. U teñi wiki yale, u teñi kwale. Odi? Odi? Enisha. Hao. Musana ku ni mbula sipwana. Ina bali kali pe mzeka ngali pula peke baengi. Ya, ya. A bize fela bikeke fela na bia. Na bona cwalo. Na bona cwalo, mu no nyala. Lu nyezi? Na nyezi kamba mu nyezi mina ba. Ni kule ku mutu a nyezi ya itapisa mikeke. Mu nyezi mina ba, mane. Oh, yeah. Ah, muja. Luli u kitana na kule pompa, u ka pompa luli. Ah, muja boy, ku bata mama so ku itisa. A bona ba changa ku changa u. Itisa. Ha, mina mchami. Ah, sasa ni mina kulu kona ze mutilo pate ya kwa. Ah, mchava. A nga kumbulu. Lu ka chole kana fo. Mwa kala ni matokwa. Kona, kona mu sa nyali. Mu kona hahulu za ku nahanela basali ba mina. Ba fani pilu iliñwi ni sepo iliñwi, za kipeto ku felile. Haiba ni ku eza zeo ku ko sa boni, ha ku na butata, kono waka mu ni muzibela yale. Waka mu ni muzibela. Ah, u nke ku zeo nya. Ah, ku ba pa ya ndu tusalisa i to ni bonanga mwa hae mo. Ah, musali ku musali fela. Musali. Kona kwa babelelezi ba, kuli ki basali. Basali ba nana. Basali ba nana. Mu likana ka bona. Yale waka musali. Neke ku fa fa, ku toma neba komu fa, kuli ki yo, awa mu koni. Yale waka ki musali wa mazoho a mabeli. Mameto-meto ha yo. Ha, muja. U nana wa fuku mwange unatao. Ah, usoma na ngata fuku. Bati. Unange wa babayo. Hapa amina nona. Bayo na bajima. Bona ameja red bona kuli kate ku unatila kate ntuma toko. Wana kundwa kutukwana. Wachi. Mujima jima, mujima jima na kwa. So ku ni tomani wo, ni bona fale ku eza sikamañi? Esi no bulela ki basali ba zaba na ku iswalo. Yeah. Kwa kuli u mu bate yale, awa mu koni. Kwa ni tomezwa pili keke cwana, ki mutu yo ni sepile ka pilu iliñwi. Musali ha koni ku inela ku hana, ku hananga baana kaufela. Wa hananga bana ba basali. Na koni ba yemela ku mulamu bale. Neke ne ba talimela bale. Ha ba koni ku ni hanela bale mane, ba ni lumela bale. Kanti wele cwana, kanti u bate paki ya ka bateñi fa. U pece masheleñi o bulela hao ye. Jalo, one twenty-five hundred. No, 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 no. Na, zeo, zeo ku waka musali zeo ha li konahali zeo. Okay, na lumela, na lumela mafoni ayo. A mu lume, a mu lume, tata, a mu lume, a mu lume, tata, a mu lume. Na lumela mafoni ayo. Ah, luna lwa amuhela, kono tate, kwa mafelelezo fa ya li mu 1.5. Konji a lile. Ku lila lika mañi? Ha. Musali. Mu sepe basali ba mina. Mu sepe basali, musalaa hao mu sepa, ni yena u ka ku sepa. Ku sepa i ku ba sepa, kono tate, sina mu ziba kuli neba Adama na betekilwe ki musalaa hae. Number, number. Oh, muyunda, muyunda ka hilo. Okay. Yona nayo. Ina sepa i fiti. Phone number, boy, phone number. 0972. 00 hapo ndio mafelelezo. Na ume kwa mulonga ya shemo ume. Mma yuwani makandu ainu anu. 15, eh? 15, ne ba lumela ba. Ha ku na ku ya ku zwisisa esi. Ku ya ka kuta, ku na paka ya ku yema. Kama mu ise pili na u bati na ku zwisisa kuli mu na di profit ka bali. Na ni fele fate, na ni fele 1.5 10. Ni ya withdraw kwa withdraw ya, okay, okay. Ni mina mbe. I fitile, i fitile. Fitile. Au. Eh, wena. Ku ci fa, ku zibile ku ci fa bo ndate ka fani, bo ndate kwa ba bata ku tama peji. Yani yo. Ya kuli kuti bo ndate ba nya bo ma. Ha ni si ka utwa, kutela pili. Ah, u utwile. Iwe u ba u ndata o ni wena kata, u ka ta utwelela butuku. Ba si ke ba kutela fateni. Leka na fa. Ah, lu na ni ku a ca fa, masheleñi a mina, lu na ni ku a ca. Yo ba bulela na cwalo ni likambulo za ku ambola ze cwalo wena. Wena, ni wena u si ka ambola, ne. Ha ni koni no tela mo. Ba, do zamaya ni zamaya. Ah, okay. Ba ku fita na fa. Zamaya. Yo ba bulela na cwalo. Ya kwa ni sila Jim Kimba. Ah, wena, u si ka ambola. Ah, si cha tambula na, na se ni ya fa, ba si ka boy muza macwani fa. Se mu kala kwateni. Ah, se ni kala kwateni, tate, esi ni bona kuli a li we likamba ze no lu ambola. Azwe likamba. Isi kono ku kala ku ambola. Au. Mu ya ifeza? Ya li ni mutani ya cwana na. Ku ya kai? Ku ya kai? Awa, ha ku na eza ku yelela cwalo yao. Ku yelela cwalo, ku ca masheleñi. Ku ca masheleñi, si masheleñi, si mwa kona. Awa, na ni talifi. Awe, kana u siye SIM card wena he. PIN code yao na ha ni zibi. Ha ku na kuti bono mu ka panga fa, ceke yona fa, ku fela ku panga na fa, ku ilo amboza fa, tape mu na nwela mo mu yelele. Ah, ah, batili, batili. Ni siye SIM card he, PIN code yao ha ni zibi. Haiba ki zeo wena u siyale, yo a zamaya a nosi, u ka ya u nosi wena. Batili, batili, batili. Ayo siye SIM card. Ki mu ko ca masheleñi yale. Mu bata ku shongana, mu ce masheleñi ona fa. Zamaya fela kule, zamaya fela kule, mwe lapenge ba ni kena mwa ndu, mwa to, mwa nyuma, mwa boko. Zamaya. Mo ca masheleñi ana fa lu feza ku li panga, mo ca masheleñi a hao. Wa pola ante cwale kanti. Bona, mutu yo kwa sikukuma yo. Yo ha ku na malikama, to ba li ba nca jao sile fo yeo. Iswa. Kama u si siye, fa ni bata ku ya mo ca masheleñi a hao. Si ke mwa lyangananga cwalo, yo muñwi kwa sikukuma. Yona masheleñi a mina pili, na lumela ni fa, fa mazazi a makai? Masheleñi a lu panga ni fa, ku kala ka ceku fa cwana. Ku kala ka ceku, ku isela buka ilani. Ne kela five. Haji u palezi, u palezi. Masheleñi a kuta kuni. Kono luli mukwange luli kuli. Ku na ni ye mucai wa limota ya isponsa ka pale. Mota 16. 16. Kucake mota i mwa fema. Banda mu hanile kuli batili. A zo ya kondo ni kulelelana. Ina so sinkata so so mota sinzo mami wa ka bila. Sipila e li ze u lukuluha. Wena u mutu wa kabelo wa hao, ki peto. Kona kuli bo mulamu bao luli bona, bo mulamu bao mu ba sepile luli hande-nde. Ni mu sepile, ya. Ne nka tokotambeka ni ku bata kwa. Kabe mutu ni si ka sepa. Kabe ni tulezi, si ni nyezi. Ni yena mucana a eze fa mu mutu ye mwa mbolo wa hae. Uti ome, ome ni mukwa mulonga, kama ni ashemwa. Ba ziba kuli ni caba swana kona story mwa mulonga. Munyana. Yo mumu ha u, ku mafika musali kuli yemi. Na ku lekela mota. Kono fo ka fa mabe kateni mwa lila ba zamaya ka mautu, kono ha u tuma musali na ku lekela mota. Mo ni mu fitisize kaufela mo. A ni kala fela ku kala fela ku ambola ni yena. Mo ni mu fitisize kaufela mo. Mitelo ya micaha ka ba batanga cwana, batanga cwana. Kaufela zo u li zibile, u li petile. Ni buka ki ye, kwa lipilo za luna. Esi me kwa ku eza kuli na ku lekela iPhone, kono u itusisa ka foni ka mabatani kana ni mukwalezo kwatasi. Ah, zo ha zi ni tulisi pilu. Hande, mu zwela cwañi? Ni zwile hande, ki mina, Silozi. Ki mina, last of last week, mina ba isa taba kwa polisi za yale wa likomu ya na uzwize likomu kwa mahae hae kwa. Ah, batili, ha ni si ka ya kwa polisi, na ku yo ñolisa taba. Mu ezize muswanisa fela. Mu ka ku eza, ki batu ba bañata mutu bo bona bona. Kono ni swanisa inge ku ina li mina. Okay. Kanti za u li siye, ne ni bata ku kupa kwateñi nombolo ya mina, ku kupa kwateñi nombolo ya mina. Namba ya ka nyaa, ndate. Namba ya ka ni pangiwa 20. Ah, wa, mu ni tuse fela kwateñi, ni kupa tuso, mwa ni fa kwateñi kwa nombolo ya mina. Kuli kamuso ni kamuso mu lu ka lo inze lwa ambola-ambola makande-kande. Lu ka ambolañi? Ah, za ku ambola ni mina ki ze ñata mwa ziba. Ku na za ku ambola. Ni fela ki ya kuli mami ki sina yo kwa za ni mina, na ni mina mwa ziba. Ah, a beza ku ni lata nyaa, ndate. Na ni musali wa batu. Basali ba batu kwa ni na, na ni mi latile. Na kona ku ba muuna mina. Ah, batili. Za wa penya ndate. Awe mtele, mtele. Na mu ka ba ni na, na beleka. Na ziba cwalo. Na, na beleka. Na kona ku mi kutisa kwa sikolo. Mwa kena sikolo, mwa kena, mu feze. Na kona ku mi kutisa kwa sikolo, mwa kena sikolo. Nze mu kena sikolo fa, na kona ku mi pushela, since na ni kene kale mwa muuso. I'm a government worker, mwa bona? Ni kene kale mwa muuso, na beleka. So ni mina, ku bunolo hahulu, kuli ni mi pushinele kuli mu kone ku beleka ni mina, mwa bona. Mwa bona, ite ku zamayanga fani batu ba ba eza kuli yena, mu ka bateka fela kuli mu mu sokele fela buhobe inge mutu. Mane mutu ya ta mi advise kuli wa mi kenya sikolo, wa mi batela musebezi mwa government. Ki mutu yo, mwa bona. So, kona ni, na ni kene mwa muuso, kama ku soja, kama ku bata, na na kona ku mi batela, ku mi pushinga, mwa bona. Sisana mageti ya kapa kela kiti. Ah, fa na, fa. Fanya, fa. Na ni sa kena fa. Ni twezi mwa nto. Mageti wo. Ya, ki ni na batu eze grade, mina batu eze, sina ku pela, mane mu feli. Ku na ni ma-subject e ne ni si ezi. Ah, kanti mane fo ku bunolo, fo ku bunolo. Hamwe fela cwana. Mu fumane, mu fumane, mu yaka. Ku ina fale fa ka gravel fale. Fa ka polisi ka tuya yale. Kanti kona fo ni beleka fa ka polisi na fa ka tuya. Kanti ni ka bata ku ambola ni mina makande a zi kamba. Ni kona ku mi bona na, ni na ku mani cwalo. Ah, mwa kona ku shimba fa namba ya ka. Ni kona ku shimba fa nombolo ya mina. Ee. Kona ka polisi. Ha mu na ku fita fela fa ofisi kamba, kamuso ni kona ku mi fumana cwalo. Oh, kamba na kona ku fita, ni to buza ku. Kamba mu ka to buza fela, ku buza kwa ni bo buza na fani. Oh. Yes, na fani. Kwa mañi, kwa mañi? Ni sa kona ku fumana, na kona ku fumana fela mina. Kamba, okay, kamba, kono kamuso mu nta pani beleka, zika, okay, kamba ku fumana fela kai, fela ku fumana. Na ni zisa si ni mina mami. Zisa fela na alo. Fumana ku fumana. Kanti a lu pangeñi fa ku kopanela. Fa ku kopanela fa nto. Mupazi wa fa, fa ka kioski fale. Ee. Ee. Eni, okay. Ah, kanti kona cwalo. Ee. Cwalo. Lu ka bonana. Okay, lu ka bonana. Asiye! Asiye! Kuli mi. Zibile. Zibañi. Tafa, tafa ni to kucheza batu. Wena, sisi amaze wa bata kunu ku na ngo wa kuna ni pate. Cha, ina sewa. Boy, fa story pass izai. Story yani yo. Kuli bo maho fa ba nyaliwa ku bo ndate. Bona na lukuku mwa lwao. Mudala ya lu bona ni munyele mwe nti yena ya na sa zuba yale. Ah, ah, mane, ha ku na, ha ba zubi, boy, story pass ze fa. Ah, wena si kwanza nto sana u kesana ola lu bakana baki. Asiye, fanya fa, lwa beola fa, u shimbelela fa ni bo maho kaufela. De, ona fa sa utwana fa. Zamaya fela ku mina. No bon pan tabele ka. Ah, asiye, ni ka toka kwa tentu kwa. Lenga tabe ona fa. Odi. Odi. Oh. Mama, kanti mu te fa nkazi ku ngongota, mwa alabi. Ku likize kuno u li kacenu na ze. Sale mina mwa komokisa mina. Mwa ndu ya mina kwa ku ngongota, mu eze inge kuli mu muenyi. Ka mutu ya inzi mwa ndu, ha u swaneli ku kena fela ku eza buelengete, inge no. Awa, mwa komokisa esi. Ku komokisa mwa komokisa. Ha mu baenyi mina, ki ndu ya mina. Awa, za kacenu ze, za ki za makuwa, ze ki za batu ba bansu. Ha mu pangi cwalo. Ku tile inge kacenu. Mina. Ku tile. Esi cwale ki mina ba tile, nji ku na ni baenyi ba tile. Ha? Nza kwala bana hansana. Esi ki mina ba to kena fa, nji ku na ni baenyi. Cwale mwa tokwa kuli ni kene fela inge no ha mwa ndu. Hao. Esi ki ndu ya mina, mwa komokisa, mwa komokisa ndate. Ni kwini ku eza wa mbwani mutu wa hao ki na fa foni? Bona na sisita kuli na ni izo ku shimba kwa bashemi ba hao, ku to ku nyala mwa ndu mo. Ku ni kutekwisa lifu. No sona ku ni utwisisa, kapa ku ni utwela. Lu to ezanga ma politics cwana, ha lu sa lumelelana. Ku isa mo, kuta mo, ku isa mo, kuta mo. Ha u boni? Mutu wa mbwani ku fa foni. Kuta kwa utwela kwanu, u kute kwanu. Wa bona ngana ya hao. Wena ba ke ki likute na leo. Mutu u sa ambola ni wena fa wa nga u ya kwa musiyo kafo. Cwale mina mu tokwa kuli ni kutekile cwañi? Na ta kwa musiyo kafo. Ku ya ni zona ni eza ne ni zibi ku taha kafo. Then kama kafo. Ni ka mata ku zwa ze ni eza. Kuta kwanu wangu fanga, kuta kwanu. U kute kwanu zika filikana kala kufi. U kute kwanu wangu fanga, u kute kwanu. Na fa, na zwa fateñi, na fa. Ku ya kai? Ku zwa kateni mwa lapa mo, ha ni sa beleka. Lu ka ezanga cwana. Wa ipama duty cwale fa. Na ñola nto, ni timetable fa. Ha ku na ku limina mu bana, ha ku na ku tapisa mikeke, ha ku na ku soka. Haiba mu na ku sokanga, mu na ku canga. Fa lwa panga timetable. Problem ya hao ki tata wa piki. Nali ya wa yana. U tali kwa 11 wena. Mwa ni bonanga, ne mu ni fumani. Cheki ze kwa. Wa ni ni eza. Bona ngwele na timetable. Mu na kula nkoni. Yeah. Haiba mu lati mu ine, mu itulele. Timetable ya ñi kwa mulati. Mu itulele si. Ya ñi? Mu itulele haiba mu lati, ndate. Ku nyala nje ki ziyezi kwa. Na ni mwele timetable. Ya, na ni ka eza kakekena kwa so. Bikekena. Besi police za bati sema za kwa police za ki lapa ni lapa, ki police za lapa ni kwa besi, kambe si police za ki lapa ni lapa ze. Na ka ni zibwa msiza ni. Hao. Mutu u izo itomba ku mu shimba kwa bashemi ba hae ku to ina ni yena ku mu tekwisa lifu. Nto ku fumana fahali. U ka kopana. Nata ma timetable zo ki za hae, ma timetable zila si ka ni bona ngo kuba cwañi. Wena timetable, timetable ya. Katata mu fite kafa mu ka nwisa kwa mezi. Okay. Mu tozi. Mu tozi. Mina madala. Ku mu keza Super Boy u teñi fa. U teñi always fa. Okay, madala, shima, shima i makwaliba fela bya. Okay. Eh, madala, lu ka bonana. Eh, ka li fumana. Eh, shangwe. Odi kwanu. Eni sha. Ndambuke madala. Shangwe. Shangwe. Mu tozi madala. U tozi, mu tozi. U tozi. Eni sha. Mu tozi nani? Mu tozi. Hao. Madala, ya. Ne, hao. Yesa ba kuya gane madala. Kiluchwe. Kelewende. Masheleñi, sheleñi, kwa ndo madala, tusheleñi sheleñi. Okay, okay, okay. Madala, i ka kota fa mine tu kenya, au ne tu kuya. Mu lumelise hande. Sheleñi teñi ya mutu mwana haya langa nto. Eh, mane. Ndambe ke pila mu lumelise. Shangwe. Mu cwañi? Lu tozi hande. Shangwe. Mina mu tozi cwañi? Tu like tatu. Okay. Eni sha. Mu patele-patele fela. Lu patele-patele fela ni binto, ni binto bya luna bona bye. Misebezi ya mazoho ye ya kataza ndate. Nto mane ni bata kwateñi bi manto. Bye bi makwaliba kwa ya li kulubeza ka mulaka ndate. Bi makwaliba? Bi makwaliba, eh. Mu fumani tate ki bye biñata maswe mane. Eh, eh. Biñata ki libunda. Ku bona ka ku libunda, mi ka ku biñata maswe mane ku kona. Kwa ni bata ku leka-leka te ya ku eza kulubeka mulaka ka size ye cwana. Oh. Eh. Ate biñata maswe tate mu fumani. Esi kama mwa kona ku bona kwateñi? Lwa kona ku bona kwateñi. Oh. Sibila ka nda, ni bona, ni bona kwateñi tate. Kilo, kilo wa kataza tate. Kilo wa kata. Mane, madala ku na tu kona u kona hala hande. Nge bi telele cwana. Ona le, ya mulaka. Asido. Kwa kwanta, kwa kwanta we ni zilai za hao madala fa. Tata ona a li kwa sinya u sa isi fela ya. Babi ni wana ku na kapata ni mazazi. U ka fapana ni ba fateñi kambe mina mwa kona ku luza masheleñi, ku luza musala mina. So kambe na ka mu ni bonela ka lwa ka fela, ka lwa ka fela na ka bufokoli lwa ka mu ni bonela na. Taba ya kambe wa tata wo si bloka ku lisi fela ona cwalo. Cwale, cwale, okay, wena mudala wena, ka ngana ya hao luli, u na masheleñi kona mu ni ka shimba pe ku fa mwateñi musalaa bona masheleñi ona mwa Filipino yeo. Ati a mu eze fela nto, a mu fele nto zeo na namba kuyana. Okay, okay, okay. Okay. Zibuka kamuso lu ka bona kamuso. Kamuso lu ka bona. Madia, cho, cho, taba ya ko ya mabala. Ni mabala, sipo ni mabala sa pile kanji. Tushendo to kwa mabala to, ti ku fa musala ka tushendo kwa mabala to. U tahe lu ku ekeleze fateñi. Ku be ni masheleñinyana ze ku masheleñi to, ku panga kwa. Kafe, kwa. Na, ni komsa ni njombo, ni komsa ni njombo. Masheleñi ona teteke a mañata. Zeo ki za bila zeo ndate, nandi kenzi yo. A mu tele still. Mu ka bula tu kai, mu ka demisa tu kai. Ni ke mu ka ni shauta. Mane ha ni shauti, kono ni bulela niti. Okay. Ha ku na, ha ku na. Mu eze ni mfokatele ya talk time, mtimba ya talk time. Ni maba ni mtata uzo ni setting. A mu tahe kwa mfokatele ya talk time, a mu tahe kwa. Nioneka bwanji? Nioneka bwanji? Wait, what can you see about me? Oh, what can you say about me? Yai. Nioneka bwanji? Ni bonahala cwañi? Na mpopoka. Mwa bonahala hande. Hande. I'm very looking quiet.